Ua cas thaum uas tham thiab tham ces nws txawm yuav tau ib lub xov tooj tham pom ntsej muag rau kuv. Ces thaum no kuv pom kiag nws ces kuv pom thawj zaug nyob li tsis tshua zoo nkauj heev, tiam sis mas ua cas zaum tom qab los ces wb tham thaum nws luag kiag nws zoo nkauj heev os, thiab nws yeej laus lawm thiab tab sis yeej laus tau tus muaj muaj xab nem, ua ib los hniav dawb paug tus yees. Sim neej no cas yus yuav nyiam nws tag npaum no thiab. Tus neeg txawm laus tsawv los lo lus zoo lawm ces zoo nkaus tus neeg cia li zoo tag thooj ib ce no na. Wb tham thiab tham ces xyoo no no ces nkawd txawm, kuv tus npawg no tus hluas nkauj no mas nkawd twb sib tham tau ib xyoos dhau los lawm, ho kuv no mas kuv nyuam qhuav pib tham xyoo no xwb. Ces no nkawd txawm hais tias nkawd sib yaum los noj peb caug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Ces kuv kuj xav hais tias los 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 thiab, yus yog ib tug txiv neej lawm no na. Ces koj hais tias los txawm nyiam thiab tsis nyiam los yeej yuav tsum ua txoj kev zoo rau kom nws txhob txaj muag rau yus thiab no na. Ua cas txog peb caug ntawd ces txawm muab tau wb ib leeg yog 400 coj los rau wb yuav khaub ncaws hnav tej lauj no na yom, thiab kom wb mus tos nkawd ua nqi tsheb rau nkawd, wb mus tos nkawd rau nram tshav dav hlau. Kuv niag ruam ruam npab nauj kuv xav tias mus txog yuav hais cas, lo lus ua ntej tshaj plaws yuav hais li cas, kuv yuav yuav dab tsi mus tos nws. Mas kuv niag xav ntau xav ntev hais tias tsam pliag mus txog kuv yuav khawm nws pom los kuv yuav hu nws xwb los kuv yuav ua li cas no na. Ces thaum no tsis txog kiag hnub uas nkawd los na ces nkawd txawm hu xov tooj ces kuv txawm hais rau npawg tias, Ub npawg, es yog hluas nkauj los yuav ua cas no? Tias, Yog paub ua cas mus ces hais tsis tos nws los ces hais tsis mus khawm nws hnia nws ib pas ces pab nws rub nws lub hnab ces los xwb a. Kuv tias, Peb yog los nyob qhov twg no? Tias, Ua yog los xauj chav pw xwb mog. Kuv tias, Koj twb tuaj tuaj ntag. Tias, Tej no yog kuv tej niag chaw nyob puag thaum ub xwb, tej no kuv tsis txhawj li, yog koj nrog kuv lawm no na. Ces kuv kuj hais tias, Yog ntawd ces cia nws ua ntej no, nws ua cas ces kuv ua raws nws qab xwb. Ces ua cas hnub puag tom qab ntawd ces wb yeej mus nyob tau ib nyuag chim tos. Ces nkawd txawm los txog ces peb mus nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd tos. Tos tos ua cas kuv tus npawg tus hluas nkauj ua ntej loo ho kuv no ces kuv tus hluas nkauj lawv nws tus qab. Ua cas los nim hnav me tiab xab kaws thiab cov niag plaub hau caws caws rog rog, ntshe ho poj niam ntawd hnub nyoog li 45 xyoos lawm lauj. Nws hais tias nws nyuam qhuav 38 xwb, 40 xyoo. Tiam sis kuv ntsia no mas lawv sab teb chaws no mas huab cua zoo zoo ces lawv yeej tseem zoo zoo nkauj dawb mos ne yom. Tiam sis ho neeg li ntawd tej zaum yuav yog li ntawd lawm. Ua cas kuv tus npawg nkawd tus hluas nkauj los txog ntua cas npawg muab khawm nkaus muab nws npuav kiag qhov ncauj hnia kiag. Ces nkawd sib khawm kiag os, ces kuv xav tias ua es kuv ne kuv yuav ua cas, ces kuv cia li khawm nkaus, ces kuv teb hnia nws sab plhu xwb. Ces hu tias los txog lawm los no xwb na yom, ces sib khawm ces los. Tiam sis lawv txhua leej txhua tus lawv mus tos mas ntuj, cov poj niam mus tos cov txiv na, cov hluas nraug Hmoob Amelikas na, mas lawv twb tsis hnia twb tsis yog khawm li yus thiab os. Khiav khiav mus tej niag plhaw rau mas hluas nraug muab nws nqa kiv lees xwb ntuj. Sim neej no yus yuav yus tus poj niam yus twb tsis tau lam yuav khawm nws li no rau tib neeg ntsia ib zaug na, tiam sis yus hluas nkauj hluas nraug xwb yus twb cas khawm li no na yom. Los kav liam mas, los yog kev sov siab ib vuag dhau xwb ces kav chawj no na. Ces peb txawm los xauj chav pw os. Los txog ces no nkawd kuj hais tias nkawd tshaib plab thiab kom peb mus noj mov. Peb kuj mus so rau tom ib lub khw ces peb mus noj mov tom na yom. No ces nkawd hais tias qhis fawm nplog dau lawm ces kom peb mus noj. Ces peb kuj mus noj ib leeg ib tais fawm. Ces thaum no peb mus noj noj mov tag ces nkawd kuj coj wb mus nce tab laj yuav tau ib leeg ob ce peb ce ris tsho. Ces txawm yuav tau ib leeg ib txoj saw kuj tsis tshua loj heev, ntshe thaj tsam zoo nkaus li yog ib txhiab tsib ntawd thiab xwb. Ces thaum no yuav tau los muab khuam nkaus yus caj dab cas zoo nkaus yus zoo nraug lawm ib thawj thiab tiag. Peb los txog rau tom chav pw tom no na. Los txog ces yeej yog ib leeg pw ib chav, nkawd kuj pw ib chav wb kuj pw ib chav. Ua cas thaum kaj nplo rau hauv peb mus da dej na, ces kuv yeej hnav niag xas lis da. Ces kuv da tag ces kuv txawm los nyob rau tom no ho kuv niag hluas nkauj mas ho mus da, nws da xyov nws da nws li cas. Da tag vam txoj phuam ces los txog na, nws muab tej tshuaj naj hoom tsuag tsuag rau nws tag nrho. Nws hnav kiag ib xus niag khaub ncaws ntev ntev, xus niag khaub ncaws kaus poos xwb na yom, looj kiag los xwb, tsis muaj tsho nkauj ntxawm, tsis muaj ris nkauj ntxawm li. Ces nws cia li los pw nthi rau ntawm txaj, ces muab kuv qhau hlo pw rau ntawd tias, Ua, nco koj dhau, Honey. Kuv tias, Puas tiag mas? Nws tias, Tiag mas. Ces thaum no ces wb cia sib npuav ua nab sib ntswg rau saum txaj na. Ua cas sib ntxais sib ntxais sib npuav qhov ncauj ces ua pa tib tug me tsw qab ntxiag tiag tiag. Thaum no kuv yeej xav hais tias laus los kuv tuaj tsis tau, tab sis thaum hnov kiag nws tus ntxhiab tsw qab xwb ces kuv yeej cia li hnov tau hais tias kuv nyiam nws lawm thiab no na. Ces kuv qau cia li tawv thiab na yom. Ces thaum no nws muab kiag kuv lub niag ris hle hlo ces kuv rab qau tawv tawv, tawv ntxim na. Ces nws cia li hlob hlob tag, kov kov kuv lub taub hau qau tag ces rhiab tiag tiag li. Ua cas nws cia li rua kiag nws lub me qhov ncauj ntxais kiag kuv rab qau na yom. Ob peb ntxais, ob peb ntxais siv zog ntso ces ua kuv rhiab tiag tiag li os. Ua cas nws cia li yaim kiag yaim kiag kuv yov kav qau ntawd thoob plaws, nws tias, Ua, Honey, cas ntxim hlub luaj na los? Noo tawv tiag tiag. Kuv tias, Puas yog a? Ua, tab sis kuv rhiab rhiab li os. Kuv rhiab rhiab na los? Ua, koj rhiab rhiab ib ce tawm pob qa kawg tag ntag hov. Ua cas kuv pw tib tug nws ncha ceg kuv ho, kuv ib sij tsa taub hau ib lwm, ib sij tsa taub hau ib lwm xauj nws yaim kuv rab qau. Yaim thiab ntxais mas ntuj, thaum no mas kuv ib ce rhiab rhiab ho zoo nkaus kuv ib ce yaj tag li os. Ua, yus loj hlob li no yus yeej ais yus tus poj niam ua ntu zoo, tab sis yus tus poj niam thiab yus ces tsis tau sib npuav li no los tsuas ua los tseem yog sib nyiag ua thaum tsaus tsaus ntuj, thaj tsam 9 moos 10 moos, es niam thiab txiv lawv pw tag, yus tej muam los pw tag lawm ho ua los niam maj mam ua maj mam yoog xwb na yom. Es maub ntuj teb qav tag hmo ua xwb os. Ua cas hnub no yuav taw fais pom kev lam luag yog ib sij ntxais ib sij ntxais kuv rab no. Ces ntxais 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 ces thaum no ces nws twb cia li kam ntxais rau kuv thiab ces kuv cia li no ntxais nws lub thiab ntag. Ces nws tig loo pob tw rau pem kuv ho kuv tig loo pob tw rau nram nws ces nws pw khwb rwg kuv pw ntxeev tiag. Nws npuav nws ntxais mas kev npuav kev ntxais ho kuv ces twb lub mis loj loj ho zoo nkaus li lub niag qhov muag nyuj los yus cia xav tias kawg kav liam mas yaim thiab. Ua cas kuv saib poj niam lub paum mas tsw tsw kab pib sam. Ua cas kuv niag hluas nkauj Hmoob Mes Kas ntawm no ho tsis hnov tsw dab tsi li, hnov tsw tsw nab hoom xwb. Ob peb ntxais ob peb ntxais mas nrov qw ib suab ib suab ces thaum no ces nws paum los los kua kuv los phem yuav los. Ces nws cia li sawv tsees ces nws zaum kiag rau saum kuv plab muab kuv rab qau ntxig kiag rau, hnov kuv rab qau nkag nplo rau hauv tib rab me kub lug. Thaum no hluas nkauj ntsaj hlo ntawd, Ob, ob, zoo nyob dhau los, ob, zoo nyob tiag tiag no na yom. Ces yus rab qau ces tib rab me nrov npeeg ho tib rab me taw ntxim ib xoom ib xoom ho tib lub me paum los kua ntau ntau kuj luj kuj luj na. Thaum no ces yus pw mloog xwb ces ntuj, kuv ib ntxob ib ntxob kuv lub niag pawg qau rau cas yus hnov tau hais tias yus rab qau mas nkag tob tshaj plaws na. Ces thaum no twb ho muab yus npuav npuav muab yus ntxais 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 ua yus phem yuav los thiab no mog. Ces cov ob peb nyuag tshus ob peb nyuag tshus xwb ces kuv niag hluas nkauj ntsaj los ntsaj hlo los hlo, ho ib sij muab kuv npuav qhov ncauj ho muab kuv kauv kiag kuv tus nplaig mas ntuj, muab npuav tag nrho kuv lub me qhov ncauj ces loo nplaig los kauv kuv tus. Yav nrad nws sib qoj nws nrov nplij nplij nploj nploj ho yav pem no wb sib npuav sib ntxais pem no nrov ntxij ntxij ntxej ntxej. Kuv ces loo tes mus zuaj nws ob lub mis loj dai vias na yom. Hluas nkauj Hmoob Mes Kas mas yeej hais kiag hais tias yeej rog tseev ne. Ces mis ces loj tiag tiag dai vias xwb ho lawv mis ces ua kwj qees kawg tias nws muab yus tsaj tsaj na, mas ob lub mis mas nrov nthim nthoom ho cuag li ob lub me txiv tawb ntoo dai vias xwb tiag. Ces yus tuav kiag nws ob sab mis ob sab tog zuaj los ua ke, ces mis ces yeej ua kwj qees xwb na yom. Ces nws zaum saum yus plab es nws khoov los ntxais yus xwb ces ob lub niag mis twb zaug nyoos rau ntawm yus plab lawm. Ces muab yus ua muab yus qoj mas hnov tau hais tias zoo nyob thiab phem los sai tshaj plaws. Ua cas nws ob peb nyuag qoj ob peb nyuag qoj xwb ces ua rau kuv phem txuas ntsos na. Ces zoo nkaus kuv ib ce yaj tag ho siav yau zuj zus li lawm tiag. Pom nkaus nws muab yus nqus ntshav xwb, pom nkaus nws muab yus nqus roj xwb na yom. Ces thaum no ces tsuas hnov nws qw ib suab ua ob, ob, ob no xwb ces kuv ob peb tshum ob peb nthawv hauv los ces qha tiag tiag no. Ces thaum no ua tag ib teg ces nws cia li pw nthi rau saum kuv plab thiab, twb me loj loj thiab mas muab yus tsuam hnyav hnyav thiab mas zoo nkaus yus cas ua pa tsis nto los ub tiag thiab ntag. Ces loo tes mus khawm kiag nws lub me duav, yus rab qau tseem ntxig nplho rau hauv, nws muab yus zaum kiag mas xav ua noob qes nruj nreem ci nplas xwb na. Ces thaum no sib txiag tag ib teg, ces yus yeej tseem hnov tau hais tias yus ncaim poj niam tuaj ntev lawm thiab, ces yog txiag ib teg ntxiv nyaj tseem yuav tau. Ces kuv txawm puag puag rau nws rau xub ntiag. Ces thaum no nws hais rau kuv tias, Zoo nyob rau lawm, cas koj rab no yuav muaj zog tag npaum na los, twb yog leeg qau sawv ntsuab xiab li no xwb, qha thiab zoo nyob tiag tiag no na. Kuv hais tias, Puas yog? Nws tias, Tsis mog, yam ntshe tiag tiag lawm ces peb thiab nej tsuas yog lam ua nkauj ua nraug los zem ua si xwb, ntshe nej yuav tsis nyiam peb tiag tiag hauv nej lub siab lub ntsws tuaj lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Yog mas, thaum xub ntej kuv yeej xav li ntawd os, tiam sis cas tam sim no lub caij lub nyoog dhau zuj zus kuv ho tsis xav li ntawd lawm tiag. Kuv yeej nyiam koj tiag tiag li os, kuv pom kiag tus neeg tseem zoo nkauj tshaj nyob rau hauv xov tooj thiab. Ua cas luag ntxhi zoo nkaus koj muaj muaj xab nees na. Nws muab kuv tom kiag kauj, nws tias, Ho, yog cas niam txawj hais lus dag ntxias peb tej niag laus no thiab? Kuv tias, Tiag tiag os, ua neej nyob ces lo lus zoo ces zoo nkaus zoo tag lub cev ntaj ntsug. Txawm koj zoo zoo nkauj los koj hais lo lus niag phem phem los niag lus ntxhi ntxhi, ces cia li ntsia tus neeg phem tag li os. Ntuj, lam muaj txoj hmoo kuv tau nrog koj mus nyob rau koj sab teb chaws, ntshe kuv yuav ua ib tug zoo txiv rau koj. Nws txawm tias, Nej cia lam dag xwb os, tiag tiag lawm ib txhia txiv neej, ib txhia poj niam los yuav tau cov txiv sab teb chaws no mus txog, lawv tsis paub lus thiab lawv yeej hlub hlub kawg, ho yus pom lawv los yus kuj ntshaw kawg. Tiam sis ho pom tej tug es twb ho yuav mus txog na yom, es nws mus txog rau sab tid ces pom tej chaw vam meej, pom tej hluas nkauj zoo nkauj, ces nws pheej tawm mus noj sab nraud thiab mus tham tus sab nraud lawm. Ces ua rau peb cov niag pog laus no cia li twb ho laus thiab tseem ho mob hlwb ntxiv thiab, ces haj yam ua rau peb laus sai no na. Tiam sis kuv no ces kuv cia li xav hais tias yog nws tos tau kuv ces kuv yeej yuav nws tiag thiab xwb no yom. Ua cas ua nkauj ua nraug tham lub xov tooj xwb pom kiag tus neeg tseem zoo tshaj qhov ntawd thiab. Wb txawm sib sib tham xwb cas kuv rab qau twb tseem siv rov qab ib tshum ib tshum zoo nkaus twb rov qab muaj zog. Ces kuv txawm tias, Ua ib teg ntxiv os, tias, Seb ua puas laib mog. Tias, Tiag tiag ntag, tiag tiag mog no na. Ces thaum no kuv txawm muab nws pw nthi rau hauv qab na, vim rau qhov nws pw saud ntev lawm thiab. Nws pw nthi rau hauv qab ces kuv mam li rho hlo kuv rab niag noov ua cas tib rab mis taub hau qau ces los phem daws xwb na. Ho tib rab ces leeg qau tseem sawv ntsuab xiab li qub, ces kuv rov qab muab kuv rab qau taw ntxiv rau lub mis qhov paum. Lub paum loj loj thiab cov neeg rog li no mas yeej hais kiag tias lub mis pawg paum loj loj dawb paug. Tiam sis nws rua hlo xwb ces yeej, nws nrhab hlo ceg xwb na yom, ces nws lub paum ces yeej tib lub mis loj loj o, ho tib lub rua muag rua npaum nkaus li lub qhov muag nyuj tuaj rau koj. Kuv rov qab muab kiag kuv rab qau li lias rau hauv, ua cas kua ntau ntau, teb xaum mus teb xaum mus mas nws twb ntsaj los los ob, ob, no na. Kuv tib tsij tib tsij mus ua nws kawg nkaus kawg nkaus pom qau ces ua zoo zoo nyob thiab, ib ce mas kub lug thiab xwb. Yog kuv muab nws xoom xoom xoom, muab nws txiag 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 nyom lawv hlo ces kev txiag kev noj mis, ob lub mis loj dos lawv lam cuag ob lub niag dib mam maus nyob rau saum plab thiab ne. Muab kiag nws lub mis hu kiag sab tod los ntxais kiag ob peb kaug, ho muab kiag lub sab tod los ntxais kiag ob peb kaug. Kuv pw kiag kuv lub ntsej muag rau ntawm nws lub kwj mis, kuv muab kiag nws ob lub mis coj los puab rau kuv ob sab plhu sab tod ntxais kwj mis ntawd. Cov neeg rog ces mis yeej loj na yom, ua cas thaum no kuv hnov tau tias ob lub mis kub lug thiab. Yav nrad los nws ua nws hauj lwm nrov nplij nplij nplaj nplaj rau nrad, kua mas ntau tiag tiag, wb pob tais wb tej mis plaub paum plaub qau ces ntub tag pob tais npliag plaws li na. Ces nrov nplij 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 npliag mas kuv niag hluas nkauj mas luag ib suab ib suab na, ho kuv los zoo zoo siab thiab ho tuaj. Wb ces kev ua kev luag kev ua kev sib tham, nrov nplij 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 npliag. Ua cas sib txiag sib txiag sib txiag ces thaum no ces o, nws hais rau kuv hais tias koj es qau tawv tawv txiag zoo nyob kawg li. Tiag tiag lawm txiv neej mas peb yeej ntshaw thaum txiv neej lub zog tseem khov kho li no, ua qhov twg los yeej muaj muaj zog. Nws muab yus txiag kiag rab qau ntxig nplho xwb tib rab mis tawv tawv kuam rhawv rhe yus tej mis chaw zoo nyob, ho tib rab mis tawv tawv lub qawv li no mas thiaj zoo nyob no na. Kuv hais tias es cov laus nim tsis zoo nyob ntag. Nws tias zoo kawg zoo tab sis siv sij hawm ntev os, thiab cov laus ntawd mas thaum xub ntej mas nws qau tsis tshua tawv coj no qau muag muag xwb. Ces txiag txiag ib chim ces qau mam tawv ces txog txij qau tawv xwb ces yus nyuam qhuav no zoo nyob xwb ces lawv phem twb los lawm. Tos cov niag hluas nkauj es nyiam nyiam cov niag txiv hom nrab, los cov niag txiv hom nrab no mas tab tom yog hom niag txawj txawj es qoj mus qoj los na, es nplho mus nplho los thiab, mas ntuj zoo nyob tshaj plaws li os. Ua cas kuv muab nws txiag txiag zoj xwb nws ib ruaj ncauj ib ruaj ncauj muab kuv rub rhe mus tom ib kaug ib kaug mas thaum no nws hais rau kuv tias nws xav muab kuv noj ib tog, xav muab kuv nqos ib tog los mus. Los cas thaum no kuv hnov zoo zoo nyob thiab lub mis pawj paum rau tsaug li no na, es koj txiag mas nrov nplaj nrov nplaj rau ho zooj nyoos zooj nyoos xwb tiag. Ho tseem kuv tus poj niam mas yog tus niag poj niam xev xev xij ces yog pawj paum su su, ces koj txiag ces yeej hnov ib tsoo ib tsoo rau nws lub mis pawj pob caus paum ntawd thiab no. Ho kuv niag hluas nkauj Meskas ntawm no mas niag rog rog ces no pawj paum tuab tuab na, di paum tuab tuab ces no nrov npliaj nrov npliaj rau xwb. Ces zoo zoo nyob ua cas kuv ob peb nyom lawv los ua di paum ntxeev lees tuaj xwb. Cov poj niam ces yeej hais kiag hais tias tsis hais yus tus poj niam tsis hais lwm tus poj niam na yom, laus zus li no ces ple nkaum zus laus zus ple nkaum zus no. Vim li cas na, kawg kuv tus poj niam ob tug me nyuam xwb es nws tus ple twb luv lawm na. Ces cov niag poj niam laus li no thiab no ces yus yeej tsis pom nws rab ple lawm os, ob sab di paum yeej siab dua tus kaus ple lawm. Ua cas ho zoo li ntawd twb vim yog peb muab nws txiag heev dhau lawm, muab nws nyom heev dhau na es tus ple nthuav na. Ces yus yeej pom tau hais tias ib nyom ib nyom rau pem nws tus qab kaus txuas tab sis tus kaus txuas luv luv lawm os, nws tsuas zoo li daim tis mus lawm xwb na. Nws zoo li daim tis mus nyias nyias ntawd es thaum koj ib nyom ib nyom mus ntawd ces nws rua hlo rua hlo xwb na yom. Ces kua ntau ntau thiab ces siv zog nrov nrov nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj mas nws tseem tua nkaus kuv ob thooj pob tw ntug no es siv zog tso rub los mus tswm thiab. Ua qhav tiag tiag li os. Kuv muab nws txiag tag nrho ua nws phem txua nrog rau ces wb ces luag los luag qw los qw ces ua yus. Thaum no ces zoo nkaus wb txog ntua ntuj ceeb tsheej lawm ntag tiag. Thaum no ua rau kuv ib ce nriab ntsees ho zoo nkaus li ib ce ces zoo nyob lub zog tag nrho rau saum kuv hluas nkauj plab, miab rog rog thiab nws puag kiag kuv pw rau saud. Ua cas kuv niam pw kuv lub me qab pob tsaig, kuv sab plhu es nim mus zooj nyoos rau ntawm nws lub qab pob tsaig ntawm nws ob lub mis ob thooj mis ntawd. Kuv cev tes los zuaj ob lub mis sab tod los thiab ces ob lub mis rog rog loj loj. Ces thaum no yus rab qau ntxig rawv rau hauv mas yawg qhav tshaj plaws na. Pw zoj ib pliag rau saud es zoo nkaus li yus lub plawv dhia haum xeeb lawm. Ho yus nim no rab qau los zoo nkaus phem los tag na yom, thiab zoo nkaus kuv pw tau ntev tsawv lawm ces kuv mam li ib nyuag ntxeev rau sab tod na. Ua cas thaum kuv ntxeev rau sab tod ces kuv niag hluas nkauj txawm cia li sawv tsees. Nws hais tias ho zoo li cas? Kuv tias xav saib ntag, nws tias hais tsis mom. Ua cas thaum kuv rho hlo hauv los ces tib tug rab los phem daws xwb na. Ces nws cia li muab los txoj niag phuam es wb da dej ntawd coj los mus so cov phem ntawm kuv rab qau. So so ntawd tag ces kuv tias koj xauj kuv li ces kuv xauj koj li thiab ho. Nws tias saib vaj. Kuv saib mas tib co kua phem dawb paug ntws yees los ntawm lub me rooj qho ncauj paum ntawd na. Ces nws so kuv li ces kuv txawm so so rau nws li tag ces qhuav. Kuv cev tes pom kiag nws lub paum mas luag tej hais tias paum loj thiab tsis loj los kawg ib xib npog tsis tag ces li no ntag tiag. Los cov paum loj li no mas yeej yog nws lub cev ntaj ntsug los loj rog thiab os, ho cov paum me me mas koj ib xib no xwb mas twb tsis txaus koj npog thiab no na. Tias lawv peb paum loj zuj zus. Ces thaum no twb tsis tau tsaus ntuj, wb twb sib txiag tag ob teg lawm. Ces kuv txawm pw tib tug niag qau tsa co rau ntawd, ces nws txawm hlob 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 kuv rab qau. Ces kuv txawm tig los rau tom nws na yom, muab kiag kuv sab ceg los tais nws sab. Kuv txawm hais rau nws hais tias, kuv xav hais tias ntshe tsis muaj hnub wb yuav sib ntsib, tab sis cas thaum yuav sib ntsib cas zoo nkaus zog xwb twb ntsib lawm tiag. Koj xav hais tias koj lam tham kuv ua phooj ua ywg xwb los koj yuav kam tos kuv mus thiab? Nws hais rau kuv hais tias, tiag tiag lawm kuv yeej xav hais tias yog koj nyiam kuv ces kuv yeej tos thiab, tab sis tsam koj tos kuv mus txog koj tsis hlub kuv. Yog koj yeej xav hais tias hauv koj lub siab koj yeej tsis dag kuv, koj yeej tsis dag koj tus kheej hais tias kuv tos tau koj mus koj yuav hlub kuv thiab tsis ua siab phem rau kuv, ces kuv tos xwb. Ho yog koj hais tias koj yeej xav lawm hais tias kuv lam dag xwb, es tsuas yog lam tham ua nkauj ua nraug xwb no los kuv kuj kav liam thiab xwb no na. Qhov no nyob ntawm wb txoj kev xav wb txoj kev txiav txim siab no na yom. Ces kuv kuj hais tias, tiag tiag lawm, kuv yeej qhia ncaj qha paub thaum ntawd rau koj hais tias kuv yeej muaj poj niam lawm, tab sis yog koj hlub kuv tiag no tej zaum kuv tso tau lawv tseg thiab, thiab yog koj tos tau kuv. Ho yog koj lam dag kuv xwb los kuv kuj xav hais tias kav liam thiab xwb a. Ces txawm sib tham sib tham na, ces thaum no nws hais tias tiag tiag mas kuv nyiam ib rab noov loj muaj muaj zog li no. Peb ua neej nyob txoj kev hlub yog 70 feem pua los ntawm peb lub neej. Yog peb tus txiv hlub peb muaj txoj kev hlub puv npo rau peb no ces zoo nkaus li ua dab tsi los qab siab thiab. Tab sis yog peb tus txiv tham hluas nkauj, peb tus txiv ua tej yam tsis zoo rau peb ces puas siab puas ntsws tshaj plaws na, noj tsis qab pw tsis tsaug zog, vim yog yus khib yus tus txij tus nkawm, yus khib yus khuv xim yus lub sij hawm ua nkim rau nws na. Ces wb txawm sib tham sib tham, ces thaum no kuv niag npawg txawm tsis los kho kho qhov rooj, ces wb txawm pw ob tug niag li qab plaub. Kuv txawm tshawb ris los hnav, kuv tias koj pw twj ywm, kuv mus seb nkawd hais dab tsi. Ces kuv muab ris los hnav, ces kuv kho pam rau nws mov ces nws pw twj ywm. Kuv hais tias koj tsaug zog lawm no na. Ces kuv mam li mus qhib qhov rooj hais cas yog kuv niag npawg. Ces kuv niag npawg hais tias, ub thaub, wb mus yuav ob taub dej haus yom. Kuv tias pais ces pais. Ces kuv txawm los muab kuv tus hluas nkauj hnia kiag pas tias, ha ni, koj pw, wb mus yuav dej haus tso. Nws tias, ua ntawd mas mus tsuag tsuag los no na. Ces kuv thiab kuv niag npawg wb txawm mus qis los mus rau sab niag pab hauv no ces wb txawm los mus yuav dej haus. Los txog tom no ces kuv tus npawg twb zoo zoo siab los, nws twb muab kuv ntsiab kiag ntawm kuv sab niag tav, nws puag kuv sab nraum nraub qaum los ne. Nws hais rau kuv tias, tau tsawg teg lawm na? Kuv tias, ob teg hos. Es koj ne? Nws tias, ua yog hais tsis ob teg xwb mog. Ua qhav kawg thiab hos, lawv lam laus xwb tiag tiag lawm, lawv muaj li las tshaj. Kuv tias, hais tsis mog, koj paub tias nws muab kuv ntxais qau mas ntuj, ua kuv txoj sia mas tshua rho tshua rho npaum nkaus li muab kuv nqus ntshav mus nkaus, muab kuv txoj sia nqus lawm ntag tiag. Nws luag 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 na hais tias, qhov ntawd koj ces yog ib qho peb txiv neej nyiam tshaj plaws li thaub. Koj tsis nrog cov niag ntxais ntxais qau no, muab koj qau ntxais ntxais, muab koj qau hlob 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 li no koj txoj sia twb yuav yaj lawm koj mam nrog nws pw na. Koj nrog cov no tab ces tseem hluas nkauj zoo nkauj koj yeej tsis xav aim li os. Hluas nkauj mas tsuas yog koj aim es lub qhov paum ceev ceev xwb os, thiab dib paum tuaj tuaj xwb. Tiam sis lawv tsis muaj li las na ces koj txiag tag koj thaj muaj siab li as. Ho cov poj niam li no mas koj txiag lawv tag mas koj nco lawv tiag tiag, txhua zaum ua ces lawv muab koj ntxais qau no xwb na. Ntxais ntxais koj ib ce kub lub, cov yaum daws zoo nkaus li lub tsheb uas koj yeej tsuj tus hab tsis nyob li lawm koj mam rho hlo los muab nws ntsij kiag nram qhov paum tuaj xwb mas qhav tshaj plaws no na yom. Puas paub hais tias thaum yus qau nkag nplo rau tib rab me kub lug ib nyom ib nyom ua dib paum faib hlo na. Mas hluas nkauj qw ib suab ib suab thiab mas qhav tshaj plaws li os. Kuv mas kuv yeej thaiv hluas nkauj ntev los lawm. Cov hluas nkauj es koj muab nws txiag kiag quas nkag phom es ntsaj lawv los ub, ub, tej laug, ua zoo nyob rau los no na mas koj hais yam muaj zog, siv zog txiag li os. Ho cov niag nws yeej tsis ntsaj tsis ua li cas li na, pw tib pob cuag tuag rau koj xwb no ces koj muab nws txiag txiag zog xwb ces phem los ces koj thaj niam muaj siab heev tiag. Kuv tias puas niam yog li os, tias hais tsis mos koj niam txiag txiag li, es koj niam tsis thaiv tug hluas nkauj li os, koj puas paub tias peb ua neeg nyob tsawg txoj hmoo xwb na, tsis paub hais tias peb yuav nyob lub ntiaj teb no txog tsawg hnub ntxiv. Hais tsis kav tsij nrhiav kev lom zem rau tus kheej thiab mas, tsis yog nrhiav kev lom zem es yuav ua phem rau poj niam me nyuam, tab sis nrhiav kev lom zem es lam hlwb thiab no na. Ces kuv txawm hais rau nws tias koj tus hluas nkauj puas kam tos koj mus? Nws tias nws kuj kam kawg, tab sis kuv muab xav xav los lawm zoo nkaus kuv tseem khuv xim kuv lub neej tim no thiab a. Kuv tias koj muaj vaj tse zoo nyob lawm los? Nws tias vaj tse los kuj muaj, tsheb los kuj muaj lawm thiab, tab sis qhov tseem ceeb tiag yog kuv khuv xim kuv tus poj niam ua zoo zoo nkauj es tseem hluas hluas xwb. Kuv hais tias los kav liam mos, yus twb mus tau, tus laus los twb tau lub teb chaws vam meej na. Nws hais tias qhov ntawd koj ces kuv yeej xav ua ntu zus los lawm tiag. Yog kuv tau mus nyob rau sab teb chaws Amelikas, nyob tsis ntev xwb kuv twb rov khwv muaj li qhov kuv tus poj niam wb khwv los tau xya yim lub xyoo no lawm. Tab sis yuav tso kiag yus tus poj niam dawb dawb mos mos zoo zoo nkauj thiab yus cov me nyuam tseg, ntshe yus nco heev, poj niam los ntshe yeej zoo li yus thiab, ncaim ntev ces khaus ces xav muab rau lwm tus thiab no tiag. Yog yus mus ces yuav tsum tso nws tseg, ho yog yus nyob ces yuav tsum tso tus tim tseg xwb, yus muaj ob txoj hau kev xwb, yeej tsis muaj hais tias koj yuav tus no thiab yuav tus tid, es koj xav mus ces mus, xav los ces los. Yog poj niam lawv kam tiag no ntshe yuav tsis tso ob leeg tseg no na. Ces thaum no kuv kuj tau kiag ib qho xav kiag li ntawd tiag tiag. Ces wb txawm mus yuav dej ces wb txawm tham tham taug kev los. Los txog ces nws txawm tias ib pliag peb mus noj hmo peb noj nqaij xwb yom. Kuv tias nyob ntawm koj xwb, koj tias peb noj tsi ces noj tsi xwb. Tham thiab tham, tham thiab tham los. Kuv tias hluas nkauj puas txawj ua rau koj zoo nyob na? Tias ntuj, hluas nkauj ces muab kiag kuv rab qau npuav hauv hauv pov qau tuaj ces ua kuv ces zoo nyob tiag tiag li os, siav tshuav tsho xwb tiag. Kuv tias yog hluas nkauj lawv yeej kam ua no rau yus txhua tus ntag. Tias saib koj puas nyiam kom lawv ua xwb mas, koj nyiam ces lawv yeej ua kawg. Yog tej niag hluas nkauj tom tej pem tej na, ces koj muab rau ces lawv tsis tshua kam os. Tab sis yog tus koj nyiam nyiam li no lawm ces lawv yeej kam. Koj puas paub na thaub na? Thaum kuv tham ib tug hluas nkauj, nws los tuaj kawm ntawv, kuv los tuaj kawm ntawv ib yam thiab xwb, kuv nyiam nws. Ces kuv muab nws txhom aim tau thawj teg na yom, nws quaj quaj, kuv ntxias tsis tau, kuv rov qab muab nws txiag kiag teg thib ob tag nrho. Ces ua nws ib ce ces yaum raws nws qw, rau na tij laug, rau na, ces koj mus txaus ntxub tag npaum koj na. Nws muab kuv ntaus pib poob pib poob, tab sis yim ntaus kuv mas kuv qau yim tawv kuv yim muab nws txiag na. Kuv muab nws txiag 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 tag nrho ces txij ntawd los ces nws nyiam nyiam kuv. Ces wb ces cia li sib txiag tuab ntawd los mus, sib ev sib ev ces thaum no ces no muaj ib zaug ces lawv mus tsev tag lawm ces tshuav wb. Ces kuv muab kuv rab qau rau nws npuav nws tsis kam, kuv yuav yaim nws lub paum nws tsis kam thiab no, vim rau qhov kuv yeej paub hais tias nws tsis tau muab los nraug los dua ne. Nws tseem yog ib tug neeg dawb dawb huv huv na, vim rau qhov yus twb tau nws thawj teg xwb. Es kuv muab kuv rab qau ntsws rau nws qhov ncauj mas nws xam maj tsis kam rua ncauj rau kuv li. Ces kuv muab nws lub niag paum yaim ces yaim nrov ntxij ntxij ntxej ntxej, xuas kiag ib tug niag tes mus lig kiag yaim kiag thiab ntag. Nqus mas nws mas qw ib suab ib suab mas zoo nkaus txoj sia yuav yaj mas nws tias tsaug na, tsaug tsiab los tsaug, tsaug na, no na. Tab sis mas kuv kam yaim rau nws, nws tsis kam yaim rau kuv ces kuv ces xav hais tias tej zaum lawv tsis hlub yus tiag. Koj hais tias yus twb kam ntxais nws li npuav nws li na, es siv zog tso muab yus tus nplaig cev mus lig mas nws qw ib suab ib suab xwb na. Tab sis nws xam maj tsis kam rua qhov ncauj ntxais kuv rab qau ces kuv thiaj li xu siab thiab kuv thiaj li xav hais tias nws yog ib tug poj niam dag. Nws txawm yuav hais tias nws hlub kuv npaum cas los kuv thiaj li xav tias neeg dag. Koj hais tias kuv muab nws aim thawj teg tag los mus, ces wb yeej sib sib swm na. Tsaus ntuj teb tag hmo yog kuv tsis sawv mus nrog nws pw ces nws yeej sawv los nrog kuv pw. Tab sis mas kuv muab kuv rab qau rau npuav nws tsis kam, ces kuv cia li xav hais tias neeg dag, dag thiab dag cia li koj xwb, neeg hlub tiag lawm tsis yog li ntawd no na. Ces kuv cia li xam maj tso tau kuv tus hluas nkauj ntawd tseg tiag, kawg nws quaj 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 mas ib ce cas yaum tag na. Los kuv yeej tseem xav hais tias nws dag xwb. Ib tug neeg hlub yus tiag lawm nws yeej kam ua txhua tsav txhua yam rau yus, tab sis nws tsis kam ua txhua tsav txhua yam li no rau yus ces yeej yuav tsum yog dag xwb. Ua cas thaum no kuv cia li hnov tau hais tias nws tseem quaj rau kuv npaum cas los kuv saib nws lub ntsej muag, yeej yog ntsej muag dag no xwb tiag. Thaum no nws quaj quaj rau kuv ces kuv muab nws nrhab los ces ntxig kiag qau rau ces muab nws txiag tsuag tsuag nyom tsuag tsuag, nrov nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj tag. Ces kuv cia li hais tias puas yog koj nco nco kuv rab qau? Nws tias has tsis los mas nco koj rab qau thiab nco koj mos. Thaum kuv tsis kam mas koj twb muab kuv txhom txhom muab kuv mos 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 ua ne, ua cas ziag no ces koj ho tsis kam tham kuv lawm? Kuv tias kuv kam kawg tab sis koj niag dag dag. Tias kuv dag li cas no? Kuv dag cas txhua thib kuv ho kam paum rau koj ua lawm. Tias qhov koj mas koj yeej kam kawg, tab sis tshuav ib yam hauv lub ntiaj teb no koj ua tsis tau rau kuv ces kav liam. Nws tias tshuav dab tsi no? Kuv tias koj yeej paub kawg, koj yeej paub hauv koj lub siab tab sis koj tsis kam los yeej tsis ua cas. Lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau zuj zus lawm, ces wb kawm ntawv tag ces ntshe wb dhau zuj zus li tej lub caij lub nyoog no lawm xwb. Kuv niag hluas nkauj mas quaj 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 mas tej thaum quaj quaj ces nws muab yus txhom txiag kiag tuaj loo saum toj, los nws tsis kam npuav kuv rab qau ces kuv cia li tso tau nws tseg tiag thaum no na. Ces wb nres nraum no ces nkawd los ces sab sab nkawd pw tsaug zog nkawd qaug qaug nyav hoom thiab no, ces nkawd tsaug zog nkawd zog lawm ces wb pheej nyob pheej nyob rau nraum no tham lus. Ces kuv tham lus zog ces kuv tias nqa dej rau haus seb hluas nkauj puas tau ua qhev dej. Kuv los txog na cas tib niag rog rog thiab cas ua qaj qi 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 qug thiab. Kuv rov qab tawm los, kuv tias tsaug zog, tias kuv niag rog tsaug zog thiab. Wb tawm mus zaum hauv lub rooj pob zeb hauv yom, pais ces pais xwb. Ces nkawd tsaug zog ces wb txawm tawm los nraum no na. Ces nws los tham nws cov me hluas nkauj rau kuv ces kuv cia li xav tias zoo nkaus li kuv tsis yog ib tug txiv neej li tiag, yuav yus tab tag yus tsuas yuav yus tau yus tus poj niam thiab zig no yus mam ntsib thawj zaug. Kuv tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas muab kuv ntxais qau ces zoo nyob tshaj plaws ces ntshe yog zoo nyob li ntawd no na yom. Nws tham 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 nws cov hluas nkauj nws tau aim tus no los tham rau kuv, tau aim tus tod los tham rau kuv. Nws rau kuv tias npawg koj paub na, thaum ntawd kuv tham ib tug hluas nkauj, tab sis tus hluas nkauj no no mas nws tsis yog hluas nkauj los yog poj nrauj los. Ces kuv mus tham tham ces nws muaj ib tug me nyuam me aiv thiab tseem noj mis. Ces nws ntxias nws tus me nyuam pw, ces nws txawm tig los ces wb sib aim, wb sib aim ces kuv muab nws lub paum ntxig saib na, ua cas muaj ob txheej di paum, ces di paum zoo nkauj tiag. Ua cas kuv xav tau tias tus poj niam no txawv tshaj lawm leej lwm tus. Poj niam no no mas nws tsuas yog muaj ib txheej di paum thiab nws muaj tus tis mus saum tus qab pes saud los, tab sis nws tsuas yog los txog ib ntas xwb. Tab sis niag hluas nkauj no no mas nws tus tis mus pub saum, nws tus pes saud ces los thoob plaws rau pub hauv lawm thiab no. Ces nws muaj ob txheej di paum na. Ua cas thaum kuv koj rab qau ntxig nplo rau hauv mas nws cov ntawd mas ua hauj lwm mas ib zuaj ib zuaj ib txiav ib txiav mas nws cov, zoo nkaus cov tis mus txheej di paum hauv qab na. Koj ib zuaj nws ib txiav ib txiav mas nws cov di paum ntawd mas nws zoo nkaus koj sai tes thiab ib nyem ib nyem mas cawm tag nrho tag nrho los zuaj koj rab qau mas o, nws twb muaj ib tug me nyuam ntawd ces koj txiag nws tsis tseem zoo nyob kawg li os. Kuv muab nws txiag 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 ces ua mis pov rhawv rhees mis pov rhawv rhees ces siv siv zog tshaj plaws na. Txiag tag nrho ib teg rov qab nruab loo txiag kiag teg thib ob. Teg thib ob ntawd kuv muab nws txiag txiag ces thaum no nws ob lub mis pov rhawv rhees pov rhawv rhees ces mis cia li los kua ces mis kua txuas ntsos tiag. Kua txuas ntsos ces kuv cia li cev loo kuv sab niag tsawb teg ntawm no pos kiag sab mis tod ces kuv cia li rua ncauj kiag ntxais sab tom no. Ces nws cia li ntsaj lawm los ua, ub, ub, rua thiab thiab los no rau kuv ces, o, ua cas tus hluas nkauj no mis yuav mus qab tag npaum no, tag nws me nyuam phav tag npaum li os. Ua cas kuv ntxais zuj zus sab tom no ces kuv cia li ntxais loo sab tom peb kaug na. Ces thaum no ces yus txawm tau noj hluas nkauj mis thiab txawm tau aim hluas nkauj paum thiab. Thaum no kuv niag hluas nkauj no txawm npab noj tsawv no rau kuv tias, ua cas koj txawv luaj na? Kuv tias txawv cas no? Tias es koj twb ntxais kuv cov kua ne. Kuv tias es hais tsis moj, me nyuam noj los tau, nws tus txiv noj los hais tsis tau mog. Kuv tias tej laus ib txwm hais tias no neeg laus noj ces xob tua no sav. Kuv tias ua yus xab mais thaum ntawd xwb os, es yus twb tsis hnav ris tsho ces yus hais tsis yog me nyuam mos ab ib yam thiab mog. Koj tsis pom me nyuam mos ab ces thiaj li qab ploog li no ne no na. Ces kuv niag hluas nkauj ces muab kuv ntsib ntsiab tag, ces hmo ntawd kuv cia li tau nrog nws pw ib hmos. Tab sis qhov kawg yog poj niam no nws lam zoo ib yam nkaus xwb, yeej muaj tib lub qhov ib yam tab sis tej tug zoo nyob dua thiab os. Ua cas thaum no kuv nug kuv niag npawg no tham ces nws ces ntshe tsis nto pua lub los ntshe tshuav tsis ntau lawm os. Kuv tias yog ntawd ces koj kuj siab coob heev tias, a, kuv lub siab ua si mas siab coob heev tab sis lub siab tiag tiag muaj ib lub thiab xwb a. Kuv tham hluas nkauj mus no los kawg kuv tus poj niam kuv yeej tseem xav tias kuv tso tsis tau tseg no ne. Ces yus tus poj niam los yus yeej hlub kom tau thiab os, ua neeg nyob yus tsis xav nkim yus tus poj niam lub neej, hais tias lawv nkim lawv lub neej nkim lawv lub sij hawm rau yus lawm. Yus na, tham hluas nkauj aim hluas nkauj coob mus no twb tsis muaj ib tug yus nyiam, yus tsuas nyiam yus tus poj niam xwb. Ces yus hais tsis yuav tau hlub nws thiab mas no na yom. Ces wb txawm tham, tham ces thaum no lub hnub twb yuav poob lawm lauj, ces hluas nkauj twb tseem yeej pw tsis tau tsim hlo. Ces kuv txawm tias yog es wb yog nyob li no tsawg hnub, nws tias nyob hluas nkauj mus tsev mas mus mog, tau noj dawb tau noj fis fis xwb cas tseem tsis noj na thaum. Luag tej tias tham no hluas nkauj ces yus tau liab, ho hluas nkauj tham yus ces hluas nkauj liab yus ces li no mog. Ces wb cia li mus nrog wb ob niag hluas nkauj ntawd nyob li ntawd li no. Ces twb yog dhau los ntawd tsaus ntuj, ces yus ntsawg cov poj niam lawv muaj muaj pab xov kas ni no pw mas lawv txawj muab koj npuas thiab. Tab sis txhua txhua zaus lawv kam npuas koj, lawv kam ntxais koj tsob noov, ces yeej yog hais tias da dej huv si muab nab hoom los tsuag tib si os. Tsis yog zoo li peb cov niag poj niam toj siab es no, yus los tsw xoo ntxiag, ho poj niam los tsw kab pib ntxiag es ntuj, thaum yus sib do mas yus twb npo pa yuav xwb na. Es niam hais yog khoov tau mus txog rau hauv nws lub qhov me chaw zoo nkauj yom. Es thaum no kuv nrog kuv niag hluas nkauj Hmoob Mes Kas no sib ua na. Es kuv xav hais tias kuv tus poj niam wb es twb yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog na, es ua li kuv ntxais puas tau nws lub thiab nws puas kam ua rau kuv thiab. Tab sis yus yog niam txiv lawm ces kuv tsis paub hais tias nej zoo li cas, tab sis kuv no mas kuv muaj ntsis me siab xav txog kuv tus poj niam hais tias tsam kuv ua txawv li no nws lam xoo xaiv tias kuv ntsib tus tshiab lawm, kuv thiaj ua li no rau nws no. Ho tsam yog nws ho los ua ib qho txawv txawv rau kuv xwb no mas kuv twb xav tias nws tsam sim mus ntsib leej twg tsam sim qhia thaj no rau nws thiab ne no na. Ces yus pheej muaj ntsis muaj qhov xav li ntawd na yom. Tab sis kuj xav tias kav liam hnub no ua txoj kev zoo siab kom txaus, hnub tshiab mas tham qhov tshiab no na. Wb nrog wb ob niag hluas nkauj ntawd nyob tau ib vas thiv ntau kaum tawm hnub ntawd los, ces peb mus pov pob rau ub rau no, mus pov pob mus noj haus rau ub rau no, nkawd yuav khaub ncaws rau wb tib si na. Ua cas nkawd hnav kiag tau ob lub zam Hmoob, tsuas yog hais tias lub ntsej muag laus thiab lub cev ntaj ntsug tsis xev xij lawm xwb os. Zoo yeej tseem zoo nkauj kawg thiab os. Tib tug me loj loj siab siab, ho ob lub mis txawb kiag rau saum lub me pob dua. Es yus niam xav txog lub sij hawm yus pw ua ke, yus kev noj kev ntxais mis zoo nkaus cov niag me nyuam yaus uas tsis muaj hauj lwm na. Ntxais tog pem los ntxais, ntxais tog nrad los ntxais tas npaum. Los no yog kev zoo siab lawm ua rau yus ces ua thiab. Ua, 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 ua mas ntuj, ob peb hnub no mas yus hnov tau hais tias zoo nkaus yus rab qau taw tsis taus li tiag, tab sis thaum lawv muab kov kiag lawm yus qau kuj sawv tsees thiab. Tab sis kom yuav kom yus nyob nyob yus rab qau cia li taw taw uas ua rau yus lub niag ris es tib lub niag su vooj ho ua rau yus rab qau taw ntxim tuaj na yom. Ces nws tsis muaj qhov ntawd vim rau qhov ob peb hnub no txiag hluas nkauj heev dhau lawm no na. Ces kuv thiaj li paub kiag zaum no hais tias lawv sim neej no ces ev poj niam ces yog poj niam ntxais koj rab qau ces ua koj siav tshuav yaj thiab koj yeej tso tsis tau nws tseg. Ua cas lub caij lub nyoog dhau ntu zus, kuv tus hluas nkauj Hmoob Mes Kas rov qab mus rau sab teb chaws Mes Kas lawm. Kuv tus npawg tus los yeej mus nkawd ua ke los ua ke mus ne. Ces wb rov qab los ua zog los ua hauj lwm rau qhov niag chaw wb ua hauj lwm. Ua cas wb mus ev tej niag hluas nkauj thaum no mas nws coj kuv mus ces wb kuj mus thiab. Mus ev tej niag hluas nkauj rau tom tej mas koj muab koj rab qau ntsaws nkaus rau mas lawv muab tig loo sab tom, ntsaws sab tom tig sab tom no xwb, lawv tsis kam ua li ntawd rau koj no. Ces tsuas yog yus qau tawv dhau los yus lam ua kom phem los xwb thiab lawv tsis tag siab na. Yus rov qab los txog yus tus poj niam los yus niam xav ntev xav luv hais tias, eb, yus ua li es poj niam puas kam? Tsam poj niam tsis kam npuav yus rab noov no ces yus ho xu siab tias nws tsis hlub yus tiag. Tab sis yog yus npuav nws lub ne, ua li puas huv siab thiab. Tsam tsw tsw ces yus cia li lam ntuav ces nws lam hais tias cas yus qes nws neeg ua luaj thiab no na. Ces kav liam ua ib siab xav hais tias tus ua tau rau yus ces yus ua tau rau tus ntawd xwb no na yom. Dhau ntawd los mas kuv coj kuv niag hluas nkauj Hmoob Mes Kas tiag tiag lawm, tham thiab tham. Ces los txog rau xyoo 2013 14 ntawd, ces kuv tus hluas nkauj yuav pib ub ntawd los tos kuv, ces kuv txawm hais rau kuv tus poj niam tias, koj niam, yog hais tias nyob nyob muaj ib hnub tsis muaj kuv lawm es koj nyob li cas? Nws hais tias tsis muaj koj ces koj mus twg kuv kuj mus twg xwb mog. Kuv tias yog kuv mus tau koj mus tsis tau ne, los nws yeej hais tias, ab, txhua tsav txhua yam yog koj ua tau kuv yeej ua tau kawg. Nyob ob peb hnub kuv rov qab hais rau kuv tus poj niam tias, ab, koj niam, yog wb nyob nyob ib hnub kuv cia li ploj ntsiag tau hauv lub ntiaj teb no lawm koj txhob nrhiav kuv. Nws tias koj yuav ploj mus qhov twg no? Nws nug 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 kuv ces kuv tias, ab, lam dag koj seb koj puas hlub kuv xwb mas no. Ces muaj ib hmo wb mus pw kuv txawm hais kuv poj niam tias, ab, koj niam, yog hais tias nyob nyob muaj ib hnub es kuv mus ua zog txawv teb chaws koj puas kam? Kuv poj niam hais rau kuv tias, ab, yog mus ua zog khwv nyiaj peb cov niam tub xwb ces kam kawg mas. Kuv tias ua li koj puas kam ua ntaub ntawv thiab mus kam xees nrog kuv, rau kuv mus ua zog mas? Nws tias kuv kam kawg, koj yeej paub hais tias hauv kuv lub siab kuv hlub koj ib leeg, muaj koj ib leeg xwb yeej tsis muaj leej twg lawm. Koj ho tsis dua ntawm koj xav, koj xav hais tias koj yuav tsis hlub peb los nyob ntawm koj xav xwb. Ua cas kuv tus poj niam nim hais tau cov lus ntxim ntxim hlub thiab ntsia kuv ob tug me nyuam ib tug dhau ib tug. Ces tib lub caij lub nyoog zuj zus ces kuv kuj hais rau kuv poj niam hais tias koj nyob es kuv ua ntaub ntawv mus txawv teb chaws, kuv mus ua ntej yog tias tos tau kuv mam los tos nej cov niam tub. Nws hais tias tsis yog tos tsis tau ne, koj muaj tus tshiab lawm ne. Kuv tias, ab, qhov koj ces yog kuv muaj lawm ces koj kuj tham lwm tus thiab xwb mas, vim rau qhov koj tos tsis tau lub caij lub nyoog kuv los tos koj ne. Ces wb txawm sib tham sib tham ces kuv kuj hais tias kuv tuaj mus, kuv kom ib tug poj niam tos kuv. Tab sis tos tuaj mus lawm yog hais tias kuv yuav dua lwm tus poj niam, kuv tsuas yog lam yuav kom kuv tau nyob lub teb chaws ntawd xwb es kuv mam los tos koj. Ces kuv poj niam kuj pom zoo thiab na, thaum no sib tham zoo zoo xwb tsis yog sib cav sib ceg ne. Kuv tus poj niam kuj hais tias ua ntawd, mus los koj mus koj, yog hais tias kuv ho nyob tsis tau los kawg kuv nrhiav tus tshiab xwb. Tab sis koj mus lub neej no koj tso txhua tsav txhua yam rau peb cov niam tub. Kuv tsis paub hais tias thaum tsis muaj koj lawm kuv ho nyob li cas es kuv ho puas nco koj. Tab sis yog koj yeej cog lus tau rau kuv tias koj yuav los tos kuv xwb, ces wb cav tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces koj mus los koj mus, koj los tos kuv vim rau qhov kuv xav pom lub teb chaws vam meej heev. Ntshe koj yeej khuv xim li kuv thiab, ua cas wb tsis ua hluas nkauj hluas nraug nyob kom ntev, es koj mus yuav koj ib tug tid es koj txhob cia kuv khuam koj siab, khuam koj kev. Cas kuv los kuv ho tsis nyob tos kom tau ib tug txiv neej los tos kuv mus thiab, es koj txhob khuam kuv kev hais tias kuv tseem tshuav koj thiab no na. Vim rau qhov lub neej sib yuav tau lub neej khwv tag npaum no mas paub txog ces lig dhau lawm no. Ces nws kuj kam ua ntaub ntawv ces kuv kuj mus xam phaj os, ces kuj phaj, kuj dhau na yom. Ces kuv tus poj niam los tos kuv na, ua cas kuv mus tos kiag nws xwb los nws yeej rov ua thaj qub rau kuv na yom, muab kuv ntxais qaub kiag ces yuav muab kuv yaim ib tog zus ces zoo nyob tiag tiag li qhov kuv tso tiv taus tseg ces yog tib qho no xwb. Muab kuv yaim tag, muab kuv qoj tag, txawj txawj tsaj thiab, ua xub ntiag loj loj pov rhawv rhawv rau yus thiab. Ces yus twb zoo siab, sib aim tag mam tham tom qab nws tias kuv puas tau qhia kuv tus niam loj, kuv tias qhia lawm, nws pom zoo lawm. Ces nws tias yog ntawd ces kom wb los saib kuv poj niam, ces kuv kuj coj nws los. Los txog kuv tus poj niam kuj quaj quaj tias niam laus, tiag tiag lawm, kuv yeej cog lus rau kuv tus txiv tag lawm, koj tos kuv tus txiv mus, koj puas kam los tos kuv thiab? Koj cia li xav hais tias kuv tsis yog koj tus niam loj, koj cia li xav hais tias kuv yog koj tus niam hluas xwb vim rau qhov kuv yau koj ne. Es koj mus koj ua ntaub ntawv los tos kuv na mog, kuv yeej tso kuv tus txiv nrog koj mus lawm. Es cia kuv ib leeg nrog kuv ob tug me nyuam nyob es kuv ho nyob tau li cas? Ces kuv poj niam quaj quaj ces kuv tus poj niam mus Mes Kas los quaj thiab, kuv los quaj thiab. Nws tias thov txim os me niam hluas, yog vim li cas kuv thiaj rhuav koj lub neej ne yom? Kuv rov rhuav tshem kuv tej ntaub ntawv, kuv yeej rhuav tshem tau kawg. Nws tsis mus los tsis ua cas, yog koj hlub thiab koj nco heev. Ua cas txiv neej yawg nrauj yawg ntsuag muaj coob muaj ntau kuv tsis tham, kuv los tham koj tus txiv dab tsi? Muab hais los lawm kuv poj niam no siab kuj zoo thiab. Ces kuv poj niam kuj hais tias kav liam, yog wb lub neej los txog txij no ces xav tau tias ntshe wb daim ntawv txij nkawm yeej los txog li no. Tab sis neb ho hlub kuv tiag, neb mus neb ho tos kuv los kuv kuj nqa tes ua neb tsaug tias tej zaum peb yeej yog ib tsev neeg thiab xwb no na. Los txog ces kuv poj niam muab ib tug npua ua peb sawv daws plig. Ua plig tag los nyob tau rau hnub xya hnub xwb ces kuv poj niam kuj xa kuv ces peb kuj tuaj xa kuv poj niam, kuv yuav tim Mes Kas wb dhau rau sab Mes Kas na yom. Thaum yus tig loo mas yus nrog ib tug poj niam loj loj lawm, yus niam tseg yus tus me poj niam nrog rau ob tug me nyuam quaj quaj. Es ces yus lub niag siab niam tsis khuv los yus niam xav tias kav liam mas, vim txoj kev txij nkawm thiab tiag, vim txoj kev ntshaw thiab tiag. Ua cas yus niam ya hlo nyob hoom es zaum kiag ntawm yus tus poj niam, pw nti rau hauv yus sab npab, ob leeg caij dav hlau ya lawm. Los zoo li kuv lub zem muag niam pom zem tsuag kuv poj niam, es tseem quaj quaj, es nyob ntawm tshav dav hlau ua li lawv mus lawm los tsis tau. Lawv sim neej no yus yuav ib tug poj niam tshiab tsis yog hais tias yus tsis nco na, yus nco tiag tiag tiam sis txiav txim siab xwb. Kuv poj niam no wb sib yuav rau 2013 14 ntawd ne yom, wb ya nyob hoom tuaj rau thaum ntawd. Kuv yeej niaj hnub hu xov tooj nrog kuv poj niam tham, kuv tus poj niam uas kuv tuaj yuav tim Mes Kas no los nws yeej niaj hnub hu nrog kuv poj niam tham thiab. Ces yeej peb sawv daws yeej hais tias yog tos kom tau kuv poj niam tuaj no. Tab sis ua cas los txog rau xyoo 2019 ntawd no ces nws tham tau hluas nraug lawm. Ces tos nws tuaj ces nws tsis kam na, nws hais tias kav liam, cia nws mam li tuaj nws seb nws tuaj puas laib. Kuv tias yog tsis muaj tus tos ces tuaj tsis laib li os. Kuv mas yuav qhuav tuaj kuv tos tsis tau koj tab sis kuv mam kom koj niam laus tos koj no na. Ces nws tsis kam ces thaum